Ni agano kati ya Mungu na watu wake.